Symbole que s'est tenue ce jeudi 26 juin 2025 la cérémonie historique de remise solennelle du projet de nouvelle constitution au président de la République, son Excellence le général Mamadi Doumbouya. Jentitoɗee non moƴƴa moƴƴa ɗo, mi ara e jooni mi ɓeyditana on ɗo jentitoɗee, parce que ɗon sikkude ko sama kala jokka jentitoɗee. Hannde non constitution maɓɓe validama 7 ans. On 7 ans non si tawi yehi référendum waɗama, haray Mamadi si tawi o yaltoyi o annonce candidature makko, wata juwo on jentitoɗee non. Dansa Kourouma yewtere makko nde o yewtuno nden ɗo, en alaa juutinde ñan, mais jentitoɗee. Sens de l'État et sa grandeur d'esprit, soulignant qu'il n'a jamais interféré dans le contenu du texte, garantissant ainsi sa légitimité et son objectivité. Dès les premières heures, vous avez affirmé, Excellence, Monsieur le Président de la République, votre vision d'un processus républicain fondé sur un certain nombre de piliers, parmi lesquels la participation, l'inclusion, la refondation, la rectification institutionnelle, la vérité et la transparence. C'est sur ces fondations que le Conseil national de la transition s'est appuyé pour entreprendre cette mission d'élaboration d'une nouvelle constitution. Ainsi, Bonsoir, Foni Kemenge Yali, ça va grand? Ay jam, mi iwrike ma moƴƴa, camarade, salut, ça va? Merci beaucoup, ko arɗa kon ka live, meɗe tori on, yo on partage nan, okkon lan cœur jiɗin ka live, mi explique non moƴƴa ko feƴƴi ko, ko fewndi Sa mise en place le 5 février 2022. Plutôt que d'écrire dans l'abstraction, nous avons fait le choix d'écouter. Écouter les voix, les douleurs, les attentes, les rêves. Écouter, non depuis les hauteurs, mais au cœur même des préfectures, des quartiers, des cases, des marchés, des lieux de culte. Ce vaste exercice de consultation populaire conduit entre février et mars 2022 a permis de capter la parole vivante de la nation dans toute sa diversité. Les conclusions tirées de cette tournée ont été consignées dans un rapport circonstancié remis à votre autorité le 25 avril 2022. D'autres moments ont enrichi cette dynamique. Les assises nationales qui ont permis Meɗe tori on non, si tawi ɗon nande lan ka live, meɗe tori on yo on partage nan. Ousmane Ba, merci beaucoup pour les cœurs. Fonike Menge Yali, merci beaucoup pour les cœurs. Haray ko ɗum non ɓurata lan welde ka live ɗo kadi. Aux victimes de l'histoire de poser leurs douleurs sur la table républicaine. Le cadre de dialogue inclusif convoqué à votre initiative qui a donné à chaque sensibilité politique, sociale et institutionnelle la possibilité de contribuer à l'avenir collectif. Le symposium sur le constitutionnalisme qui a permis de porter un regard d'expert sur nos réalités. Bonsoir, Bari Bobo l'Islam. Haray, mi weltanike ma moƴƴa non ko arɗa ko an kadi ka live an ɗo. Locales avec les meilleures expériences africaines et mondiales. Le débat d'orientation constitutionnelle, ce vaste parlement de la conscience nationale qui a permis de recueillir les pensées structurées de nos élites et de nos organisations. Force à toi, grand frère. Merci beaucoup, Bari Bobo l'Islam. Leluma Thiaké, ça va, frère? Mi yiyete moƴƴa, mi annda few, mais ça va, ɗa e jam? Wonde non mi yiyete ɗa critique. Ok, gando, oui, oui, ɗon nande voix on ka. Merci beaucoup à toi, Bari Bobo l'Islam, haray ɗen weltana, jentito, partagez au maximum, donnez-moi le cœur. Constituée pour donner forme par le droit à cette matière vivante. Son travail conduit avec méthode, rigueur et humilité a permis la rédaction d'un avant-projet original, enraciné dans notre réalité, l'examen et la validation des amendements. Alpha Mama Diambari, salut mon frère, ça va, ɗa e jam? Sekou Touré officiel, Cellou Dalein Diallo. Ah, la guerre civile va commencer dans quelques jours. Et attendez seulement, vous allez voir, nous tous, Inch'Allah. Vive Aliou Ba et Mamadou B Diallo. Ok, c'est pas grave. Aliou Ba, c'est un homme que je respecte beaucoup. C'est un homme à moi. C'est un grand encore que j'aime beaucoup. Donc, allez, merci beaucoup à toi, Kiano Sadou. Merci beaucoup, Alpha Mamadjan. Info ko en gooto. Fodeya, force à toi, frérot. Koloma, ça va? Ɗa e jam? Golle ɗen. Ok, haray non ko en gooto jentitoɗee, e live meɗen on. E miɗe tori Allah, yo Allah hawrindin en e sahaaba nde e jonde men nde wonɗen yewtude ɗo. Parce que fii honnu, e ko fewndiri non hannde kadi, lanni hannde kadi, situation lanni hannde kadi e hulɓinaade. Paykun Gaawal modèle. Ok, merci beaucoup, champion Ibrahima Sori, e julde telire, telire ne. Teliire, ko honto e teliire an? Inne, miɗa anndi ko teliire. Miɗa explique nan non. Tu seras étonné un jour Dansa Kourouma. Inchallah, Maju Buriya. Ok, Général Ibe, salut mon général. Ça va, Abdoulaye Diawo? Hannde non mi ƴettay, mi hiwroto on si mi fuɗɗo live an. Ko waɗi, ko accitoton kon tan jimoni aron ndaron men fii kala, meɗen anndi connexion ji ɗin weeɓa. Live o si juuti panɗi ƴettay, namo kala waawi. Meɗen tori on yo on partage yewtere nde. Uste le démocrate, merci beaucoup. Uste Alaji Diallo, amina ya Rabbi, en gañoto. Wakkilo ɗen tun, la victoire est avec nous. Gando, non, on veut pas la guerre civile. Ko ɗum woni arde ɗo, jentoɗe tun. Salut, ça va bien? Mamadou Sadio Ba, Ibrahima Sori Ba, pas de recul. Vive UFDG, son excellent. Ok, inchallah. Hinde Mombeya. Bonsoir, honorable. Mi hiwrike ma. Si tawi hiɗa e jam, yo Allah newnane an kadi programmeji ma ɗi e dow jam moƴƴere, yo Allah dande kadi kala ko wontirɗa. Salamu aleykum, Ceerno Haadi. Mamadou Diallo, alors, comme tu vas? Yo, ko Portugal ni, ne? Ok, Diallo Ousmane, ça va? Ton numéro WhatsApp, s'il te plaît. Ibrahima Sori Balde, franchement, mi gollirta WhatsApp. Mi gollirta WhatsApp few. WhatsApp ɗuuɗa ko mi gollirta WhatsApp. Ko waɗi WhatsApp ko fii haaju mi gollirta WhatsApp wonde. Sinaa ɗum mi gollirta WhatsApp few. Ko waɗi sa jippira e goɗɗo, na ya jaɓu piiji ɗin fow. Salut ici depuis Kankan. Sal, Sal, ça va? On to e Kankan wonɗa? On to e Kankan la accitana lan commentaire ɗon, on to e Kankan. Ko waɗi meɗa anndi Kankan mobile, meɗa anndi Misra, meɗa anndi Saare to, edde Dibidala to, meɗa anndi Sok Bela, meɗa anndi Kankan moƴƴa non. Haray Sal, meɗa umpa ko on to e Kankan wonɗa. Haray, merci beaucoup, frère. Vive Cellou Dalein Diallo, Lamine Diallo. Merci beaucoup. Vive à toi aussi. Gorko Suusay Abdoul. Salut Koto, ça va? Ok. Salut. So Baylo, Bayo. So Baylo. Ok, ça va? Cette bande ethno-satanique doit être combattue par tous les moyens. Par tous les moyens et empêchée par tous les moyens encore. Merci beaucoup, frère. A dit le message là-bas de longue vie à président Cellou Dalein Diallo. Merci beaucoup, Thierno Bachir. Gorko Suusay Abdoul, salut depuis Mauritanie, ça va? Bordeaux, Bordeaux, Sal, ko Bordeaux wonɗa? Bordeaux. Mobile ka Bordeaux. Saint-Jean, ne? Malital de nokor Bordeaux, hedde ko pont yarugol en ville to, Kankan. Ok. Merci beaucoup pour ton salutation, Ceerno Hadi Diallo. Ça va, frère? E jam? Que Dieu protège notre pays. Alpha Mama Dia, ok, inchallah, amina. Vraiment, je comprends pas le Guinéen, vraiment, c'est le déplorable jeu de Kankan, Misra Rond-point. Misra Rond-point, Alpha Sow, addane lan photo ma ka profil, ko ɗum anna mi anndi to ite no gasa, parce que min kadi ko Misra mi wonno, mi janngi Misra kala Batiri, e ko Bemba Touré ɗa kadi no gasa mi annda so tawi ɗa anndi ɗon kadi. Haray no gasa annditee ɗon, Paykun Gaawal modèle, ça va? Mi yiima ɗo heeri ko Selad Ban. Ok. Haray non mi hiwrike kala wonɗo lan daarde. Mi yewtay on ɗo piiji hannde seeɗaaji ko tawata ɓe ƴetti décision ka CNT. Décision ƴettaaɗo non. L'école Saint-Jean, ok, c'est pas grave, Sal. Merci beaucoup, frère. Haray ɗen fof meɗen koye huunde wootere. Décision ƴettaaɗo on, décision ƴettaaɗo on nini ka CNTG, ka CNT. Aboubacar Bari, salut. Si min ni mi hiwroto onon ɓe wonɓe lan addande commentaire ji ɗin fof wonde haray mi falja e moɗon. Vive le général Mamadi. Ok, mi bloquete jooni Youssouf Silla, parce que miɗa anndi c'est le faux compte qui écrit ici, vive général Mamadi. Les dictateurs comme Mamadi, un dictateur comme Mamadi, c'est lui qui dit ici, vive général. Waɗane lan ɗo, épinglane lan ɗo commentaire makko on, oɗo, Mamadou Ba, Ba Mamadou, e Paykun Modèle, épinglane lan ɗo, Youssouf Silla, o commentaire makko bêtiseji ɗo, épinglane lan, mi lanni, mi bloquay mo si Allah jaɓi. Kono mi mari yewtugol jamala Guinée on ɗo. Jentore ɗe lan no hakkil, mi sikki tun on jentike ɗo Dansa Kourouma décision mo o yewti on ɗo. Jon non, Mamadi, il fera en sorte pour que l'UFDG soit à dissous. Au nom de Ousmane Gawal. Petit, petit, téléphone, c'est bon. Au nom de Ousmane Gawal. Sottana. Oui, hein, oui, calque. Au nom de Ousmane Gawal, jentore ɗe lan non hakkil. Salut Mamadou Boy, ça va? Mi jenti, mi lannan jentitanaade affaire on, on saa'i non continue décision meɗen on e live meɗen on, jentorɗe lan ɗo e hakkil. May yaade e Dansa Kourouma, no hannde kadi e nder yewtere makko, jentite. L'avant-projet de nouvelle constitution ont eu lieu au cours d'une plénière extraordinaire à huis clos tenue le mercredi 9 avril 2025, à l'issue de laquelle les conseillers nationaux ont adopté à l'unanimité le projet de nouvelle constitution. Ce processus n'aurait pu être mené avec sérénité sans votre présence constante, votre autorité calme, votre respect des institutions. Vous avez su conjuguer exigence et ouverture, fermeté et écoute. Oui, Excellence, vous avez porté cette refondation avec constance et discernement. Vous l'avez accompagnée avec une hauteur de vue rare. Vous l'avez protégée sans jamais l'orienter. Vous l'avez soutenue sans jamais vous y immiscer. Le Conseil national de la transition a travaillé en toute indépendance et c'est précisément cette liberté d'action garantie par votre autorité morale qui a permis la production d'un texte fondamental équilibré. Docteur Dansa Kourouma a ainsi remis solennellement le document de la nouvelle constitution au président Mamadi Doumbouya dans une poignée de main ferme et historique. Monsieur le Président de la République, écoutez, chef suprême. Ko ɗo non, ko ɗo non woni révélation tigi tigi mo mi yewtata on fii muɗum. Écoutez, ko dernier minute, ko ɗo non ɓe nata la fin, ko ɗo ɓe jentitoɗe non, définitif, kanko Dansa Kourouma ko remisata ɗon, kanko CNT on, Mamadi Doumbouya, diplôme, papier signature maɓɓe on, parce que ɗon anndi hannde ko jeudi, hannde ɓe ƴettuno décision fii constitution. Jentoɗo e noon, kanko Dansa Kourouma ko yewta kon ɗo, anndon ko mawnon ko yewtude, anndo na sama kala jokka, sama kala lannino hannde kadi. Dansa Kourouma ne s'en sortira pas, et aussi le général de commerce de parti ne s'en sortira. Écoutez-moi attentivement, partagez-moi le live et donnez-moi encore les cœurs, je vous salue tous. J'ai pas laissé à quelqu'un. Écoutez, forces armées, écoutez. Mon général, veuillez recevoir ce projet de constitution de la République de Guinée. Ce texte est le fruit du choix réfléchi et consensuel d'un peuple rassemblé, d'un leadership éclairé et d'un dialogue constant entre les institutions, entre les filles et les fils de notre pays. La cérémonie s'est Mi haaɗay expliquangol ɗo, jonnugol on ɗo. Miɗe tori jamaala Gine on partageanee la live meɗen on moƴƴa moƴƴa. Hannde non mi ƴettay non live meɗen on sérieux. Hannde kadi mi hewrike oɗo Yaya Sall Fodé à Image Diallo. Merci beaucoup, salut grand. Cellou Dalein sera présent aujourd'hui ou pas? Je sais pas franchement le cas du président Cellou Dalein actuellement parce que j'essaie de l'appeler mais ça marche pas. Mais Inch'Allah, je vais vous dire quelque chose ici qui est très, très, très important, ce qui se passe actuellement dans notre pays. Et je prie encore de vous bien vouloir partager mon live ici parce que c'est actuellement, on est à la dernière minute, on est à la dernière seconde. Donc, je vous en prie tous de me partager et de m'écouter attentivement avec tout le respect que je vous dois. Et s'il vous plaît, mes chers compatriotes guinéens. Donc, haray non mi andintina en ɗo, wono no yaareten non ɗe balɗe ɗo, e en yii mojoɓere maɓɓe nden, kamɓe CNRD on, haaldano jooɗete autour de la table fii waɗugol, jooɗete autour de la table fii waɗugol ko inetee kon, yewtere fii moƴƴingol constitution. Mais ɗun non waawaali gasude few, waawaali gasude jooni. Ko kamɓe woni waɗde constitution, jamaa gooto tawtaali ɓe. Ko kamɓe tun woni waɗde constitution mo ɓe faalaa on. Si ɓe waɗa constitution mo ɓe faalaa on, ɓe empêcha jamaa on hannde kadi, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon, ɓe yippoto. C'est-à-dire jooni ɓe cawloto on e laamu ngun, ɓe yaada e maggu. Yo jamaa on anndu ɗun no moƴƴa, wattane yila moƴƴa, onon wonɓe yaade waɗa ɗi campagne ji, waɗa ɗi propagande, ko waɗi innde mooɗon nde fof mooɗon hino anndaa. So on waɗii ɗoo huunde, anndee l'histoire on woodi. Ullere ɓee ɓe on no yiɗe, gooto e maɓɓe kala daroyto, jooɗo, fillito. Gooto e maɓɓe kala jooɗoyto, fillito, yewta ko waɗi kon, yewta. Si Allaahu lan no jaɓi, ɓay tun histoire on no anndaa, goonga kan hino anndaa, ɓe fof maɓɓe ɓe jooɗoyto, gooto kala filloyto ko waɗi kon, geste ji makko ko waɗi kon, propagande buuɗi, milliard ji financier ɗi, gooto kala jooɗoyto fixe o yewtoya fii muuɗum. Miɗo torii Alla, ñande Alla nanngata Mamadi wo yo nanngudu mo e ɓeynguure makko nden fof, haray ɓe wondi, ɓe jooɗodi. Mi yo ɓe surprise taw ɓe. No Firawna yoolori non, mi torike Alla, yo Alla nanngir ɓe non kamɓe kadi, ko tawata nanngal ngal Alla nanngata ɓe ngal, ko hara ɓe waawataa fuutaade e maggal few. Constitution valide ay jooni hannde kadi candidature Mamadi. Parce que ministre de l'administration du territoire ko on non duwano yewtude gonga. Parce que organisation fof ɗon anndi ko juuɗe makko waɗi. Kono ɓay tun o yewtaali gonga, jooni ɗo ɓe uritani hannde kadi tout possible no ɓe accitira candidature Mamadi Doumbouya. Candidature Mamadi Doumbouya annoncete ɗe balɗe si tawi Allah o no muuya, si tawi en daraaki dartiɗen ɓe annoncé candidature makko. Miɗe tori non Allah yo Allah hawrindin e ko ɓuri moƴƴude kon. Immoɗe daroɗen ndaaren ko won kon feƴƴude ka leydi meɗen. Ɓe faala éliminugol président Cellou Dalein, ɓe élimina parti politique ji kala immiɗi dartin. Parce que hannde ɓe anndiri ɓe gaynde RPG Arc-en-ciel. So yiɓe daraade ɗo hannde parti politique mondial jom ɓe daro fii makko, fii bonnugol fii makko, miya fii attaquegol leader yo. Ɓe ko ɗum ɓe woni destination maɓɓe. Déjà ɓe yeetaama, déjà Ousmane Gawal yeetike no ɓe waɗa tout possible, fera en sorte pour que l'UFDG soit dissoute. Parce que yewtano namin tun non woni ko yewti ɗum non to wala yewtuno fof muɗum yewtano. Mais jama on ɓe famali ɗum non. Meɗe tori non Allah ɓay tun hiɗon andi si tawi satti ko kanko fewtete muɗum en yewta e kanko wawɗon wawɓe wadde en coulisse yo waɗu torare Allah nen toon. Kono on yewtataɗo solution mo prépara solution yo fof eɓɓindanama hannde kadi parce que andama ɓeɗo ko pinka to ittatama ɗo ɗum no laaɓani jama on, laaɓani faalaɓe ɓe laamu ngu. Donc ɗum no laaɓi hannde kan, mais andite hunde wotere. Ko gera wo ko gera ɓeɗo ɓay tun ɓe lanni ukkade, ɓe ƴawata hannde kadi si nano ɓe ƴawna enen ƴawni ɓe, ko enen tun ƴawnata ɓe. Si tawi Allahu lan no jaɓi moƴƴay wakkilo ɗe, wata goto décourage pour empêcher à tout prix la forfaiture de candidature du chef de la junte.